Myav iqnan, nar uiqjir ngaq nar myav ngar mae dawq, myav yawqghaq-eu aqui, aqghawr, siqyaer, maernmr tsaq taef-aer jeq nar-awq. Maeqdae jawr ngar nar myav ngamaf-eu aqyuif saef ngar taqkeuv iq taef aqghawr tsaq taef-aer myav-awq. Iqnan jeq myaer, nuigar uqshoe gar jawr-eu daqlaeq gar nar heugar jeq myaer jawr par nae nga aernar myav. Maeqbawq bawq-eu laer arnan hawr maqkeuv lar-aq siq mr keuv nga nar myav. Maeqbawq bawq-eu yamq nga nar ni shawq nan, yawqha ma nae janr-euq maqlof-eu myav jaeq ganq daef-a deuq nga nar myav. Aer-awr ni yawqghaq pyaq-eu arni-euq tsawrjeuq, kur nae heu laer bawq ma laer nae kur nae bawq ngae yamq maqdawr. Nymq-aer dur khoerghaq nae daqlaeq taq nae heughaq nae daqlaeq taq-euq laer tiqgar-ir ghaq maqjav yawqha maf heugar jawr-eu deuq. Kharjaer pyav-eu zaqmiq dmrma nymr, dmrma, biqma yawqghaq, oerlof-aer bawr nga nar myav aqnyir tiqjeq ghaq tsov-eu kaq-aer nae, kur uiq nya nae, lavbymr lef nya-euq nga nar myav ngar-aq dawq yawkhav noeqmuiq. Ngar-aer garlar-eu aqghawr nymr-aer dur-aq uqjeq aqghawr deuq yawqghaq nar yawkhav noeqmuiq jeq nar myav, ja nga yawqghaq nar. Dmrma yawq nae maqdaqlaeq maqkur uiq nawr yamaf-euq gar yawqha pyaq-eu heugar pyaq taeq gar maqhuiq nya. Nar pyaq taeq gar uiqler nae nymr-aer durni uiqle-awq nga nar myav. Aqdui aqkaq nar marlawq-aer ngaq-anr nar, zaqmiq, yawqha pyaq-eu zaqmiq aernar mawr-eu zaqmiq aqcawq tsawrhaq aqkaq aqcawq-eu irdzeur-eu ngaq nar marlawq-aer ngaq nar, aqcawq-eu nar, aqcawq nar, nar marlawq-aer ngaq nar marlawq-aer ngaq. Aer-awq nar nymr-aer dur dmrma miqma aqyawf noeqmawr nae, khoertav nar aqnyir tserjoe aqyawf dawq nga nar nymr-aer durni noeqmawr nae, noeqmawr-aer anr-awr noeqmawr-anr paq nae, dmrma aqyawf taef muiq-eu nae ngaq nyir aqyawf maqmuiq nmr-eu laer maqjav dur jawr pan laer aqpur-eu. Ngaq heu-aq nar ngaq daef-eu jeq maernmr ngaq-euq marmar ni ngaq-anr kawr ngaq-anr taqjuif-eu aqma-eu gar le gar le-awq. Ngaq nyiq aqyawf nar ngaq nyiq maernmr daef ma. Aqbur nyiq maernmr, maernmr laer ngaq pyaq nga nar myav-anr nar, myav ngaq-anr taqjuif-eu aqma deuq ngaq nar myav. Nymr-aer dur ngaq pyaq nga nar myav sawrkhaer baw nae, yawpaq dawq nar yawqghaq nar yawpaq siqnya nar ngaq teu maer siqnya nar yawpaq aernar siqnya nga deuq-a. Teumirnae nar-euq gar jawr-eu yawqha-euq deuq-anr, nar yawqha pyaq aqghawr deuq-anr, myav yawqha pyaq deuq yawkhav sharma dur-eu nae, geufnmr laer, iqnan myav, bawqdzaq-anr nae-euq, iqnan danqbae-anr nae-euq, bawqdav lef-aer sanr da uqdzan jeq jawr ngae yamq tawv heulof geufma laer hawr ngae yawqha-aer taef nga aer-awq iqnan nga nar aqjox lawnmr Nymr-eu soe aqdui, maernmr yawpaq, yawpan laer-awr yawpaq laer-awq kur-aq jeq-awr laf. Aqjeq-aer khawf ni aqdui maernmr aer ghae lof-aer, gar aqdui, yaer tmq ma noeqtmq taq-a. Nymr-aq aqdui maernmr, maernmr ma-aer khawf ni, mirkhanq pav jawr-aer pav-ir gar jawr-eu lof-aer, zanr sanrkhof tawq-aer pav-ir ghae jawr-a. Aerkhawf iqnan, aqgeujeq zanr par tawq lawr khawf ni poeqpiq-eu Miqyaer laer aer mae aqgeujeq nan khawf lawr. Aqpoeq piq Miqyaer ma dawq-aer nar, ngamaf ma dawq-aer nar, hor bawr-a dov-ir taef-a laer. Khoer yawqha aqpoeq piq Miqyaer-euq guiqlanq deuq mae aqdui jeq khawf lawr. Yawgar bae le mir iqnan, yawgar uqshoe bav-aer lof-aer nymrshuif dav bav-aer jawr-awr nae mr-eu shar-eu teu, aqjox nar danqbae-eu laer tmq, laer danqbae-eu laer ngar lar ni shawq, aqdui garkawv kawv taq-eu civ, garkawv civ-aer naeq nya de. Mqcawq ardanqbae-eu shawq ardanqbae nar tiqtaev-aer uqshoe nae lof-aer pan-eu lawr laf. Ardanqbae pan-eu teu, arcav taeq tsaev nae pan-eu laer teu danqtaq nga-awq laf. Ardanqbae-eu, heu nar uqcif paw yaeq yaq-anr yaeq yamq de, yaeq yamq teu ngae mawr dzoer-eu laer nar, heugar larkeuv taq-euq aqdui tsawrcawq maernmr deuq-awr, dawqcar tiqbymr car nae ya yur naeq-eu laer jav sar taq-euq heu aqnyiq deuq tiqdeuq. Nar, aqsur deuq tiqdeuq nar, aqkar aqyuif aqtsu tiq ghaq-aer nae dawqcawq puq-eu laer, taq-euq ma. Irnov dawqlanq paq-anr nya lor laer carnoeq-awq de, maernmr deuq yawqna de. Heu nar, aqyawf-eu ngaq deuq deuq-ir nar, aqyuif aqtsu tiq ghaq nae paqdzan pan-eu garkawv janaeq-eu, aqdui paqdzan heu yawdzanr nae pan-eu tiq ghaq yawmr jeq lafshar-eu janaeq gharduq laer nar, kof kawv tiqkawv nar, nymrsanr aqma khavdaev pi-awr mrshar dav-eu laer, aqnyir aqmuiq nyiq ma ghae-awr dawqcawq puq-eu laer aqdui sawr-aer lof-aer, miqyaq bymir aer sawr laer maqnov nga. Nymq-anr nan-aq par mae, aqdui miqyaer khawf ni taq-euq naeq-aer nae aqdui dawqcawq bi puq-eu laer saqlaq nga. Shiq deuq tiqdeuq nar, aqdui aqkazaq heu laeqnyir maernmr deuq khawf ni tiq ghaq tiq khanq jawr-eu mirnae, lafbuiq mirkhanq, teugar ma-eu mirkhanq, gar ma-eu mirkhanq jawr deuq deuq-anr tiq ghaq laer aqgeu coer nae oe-eu aqjox-aer aqdui khoerkawv jawr-eu coer jawr daef-eu bi ja nae, nyiq ghaq tiq ghaq nar lafbuiq mircoer nae oe-euq maernmr deuq bi ja laer, smr ghaq tiq ghaq nar lafawq mircoer nae oe-euq maernmr deuq dawqcawq bi puq-eu laer, nar yawqghaq tiq ghaq nar taiq meuq mircoer nae lar taq-euq yawqghaq nav-euq deuq nar tiq ghaq ya-eu laer, nar, ngaq tiq ghaq nar, ma-eu mirkhanq-anr nae ngar muiqlaq mircoer-aer nar, heu aqcawq-eu parlaq dawq-anr gaqlaq dawq nae aernar, Special region laer nga. Nar, ngamaf nar Turle nae nga laq, aqyawf yawf-aer dzoeqdzaq tmq nae jav laf, mirkhanq coer deuq khawf ni, dan-aer nae muiqlaq mircoer deuq cawq puq-eu laer, heu yawcoer yawcoer oe-euq dawqcawq puq-a nar, aqdui ghanr hawq dzaq-anr yamq keuvlar nga laer lavsav taq-euq ma jeq, gharjanr taq-euq ma. Nar, hawlof ja dzeur ghae nar hawq dzaqdzaq ghaq nar nishawq tiq yamq, aryamq tiq yamq-awr nar hawq dzaq ghaq nar, garkawv mawr dzoer nar, aqdui iqnan nishawq maeq bawq bawq-a ngae, aqgeu jeq ja ghae-eu, aqdui noeqtmq taq-euq mr-eu shar-eu par ghae deuq, aqdui paqdzan jawr mr davlef-eu laer sui mirnan aer ghae mir-a lawq laq, aqduimaf tsuif bof nar, aqgar jawr nae bof nmr, aqgar jawr nae dzoer nmr, tiq khof tiqpov mawr dzoer laf, nyiq khof tiqpov mawr dzoer laf, smr khof tiqpov mawr dzoer laf laer dawqtsaev yur nae, maqmir kharjawr-a, ghoe nar smr-aq, mr-aer nmr, aqsur-aq iqghae smr-aer nmr, taemeuq paw aqsur-aq iqghae nmr, aqsur-aq khavbae pi nmr laer lawr laq, tiqcoer coer lawr bir nae mr-aer duq, nar-eu jeq hawq dzaq ghaq nae ardanq baelar nar aqduimaf aqdui laeqni guq deuq tsuif-aer jawr khof taf nmr laer, mr dav shar dav gharduq, bof nar armyav khof-aer nae, armyav khof lafkhoer bof-a, bof-a nar seuqghaq par dmq, janr nmr, seuqghaq par dmq-aer janr gharduq nar, pyur-aq jawr laf uiq nmr, aqgeu-aq khavbae pi nmr, smr-aq khavbae pi nmr laer aqdui maernmr deuq heu bawqtsaev-anr lawr nishawq bof-a laq. Nar aqdui heu-aq nyiq khof lafkhoer ngaq lawr nmr, smr khof lafkhoer ngaq lawr nmr laer aqdui nae bawq bawqtsaev mir jav ma heu laer mr-eu shar-a nmr. Nar iqnan nar, aqdui heulof-aer ja sawr-a ngaejawr, aqdui noeqtsov taq-eu uqduq deuq hmq nar, tiq ghaq tirghaq bisiq nya lar-eu khavbae-eu khanq-aq tsawrhaq tiq ghaq tirghaq maqsiq nya nar mrmyawf mr taf nya. Hawr ghaq gar jawr mae, aqdui maernmr gar jawr ma, heutar nae kawshar dmq-aer nar ghaq gar jawr ma le, aqdui maernmr de laer, aqdui laeqni guq de laer, nar, mawrmuiq laf mircoer nar ghaq jawr ma, maqmuiq nar ghaq jawr mae laer aqdui heulof-aer siqnya, yawr ni siqnya lar shawq nar mrmyawf mr taf nya, mrmyawf mr taf nya nar, aqdui aqjox mrnya aqjox-aer nmr, heu gar mr mir khavbae pi-awr gar dzaq-eu dawr, aqdui ir-eu lar nar pyurshuir khavbae khawf ni loq mirnae-awr laq, teu khawf ni mawf-eu mirnae aqdui aqjox-aer nmr laer heu-aq hawr-eu mir-aer taemeuq lar-euq mirnae, nuighaq dawq ni jawr lawq, nuighaq khawr dawq nya, maq nya gaqdar, maq nya ir jeq-aq laer maqshir nuinoeq lawq, nuinoeq jeq, nuinoeq maqma, nuinoeq maqma, sarle jawr-a taef-a de. Kaqjox taq. Nishawq aqduimaf mr-aer shar paq-aer heu jir nga ja-eu gar ja ghae gaq-awr laf, nuinoeq maqma gar nya laer, aqcir maqsur-a jawr-awq de. Mqmaq kaqcir kawv jawr deuq dawq-a maqsur-a jawr-awq de. Aqdui aqjox mr taf par nya laer bi ja ler laf. Laer lawr laf, ngamaf paw lar nya bi ja sawr mawf nya, meuq tae meuq paw nya bi ja sawr mawf nya, meuq laf paw nya bi ja sawr mawf nya laer aer-eu laf laer lawr. Teugar dawq-anr taq nar-aq tiqpaw tiq ghaq tiq ghaq laer tserduq taq mirnae, gar lar bi taq mirnan deuq, uqcif sharnoeq-aer nae, aqduimaf lar taq laer ghaq sharnoeq naeq nga lawq, deuq mirnan deuq lawr laf. Nar sanqbof nya-aq mae teu nar, khavbae pi naeq-aer nuighaq shaq coer jav-eu maernmr ghae loq nga, aqduimaf lof-aer mawf nga lawr. Khavbae pi naeq maernmr ghae maqjawr nar khawf ni, aqdui nymq-mr nae pyur tser jir-anr maqtaq-eu aqdui maernmr ghawq pyur laer maqya mirnae, nuighaq shaq coer jav maernmr khawfni, laer nawr laer tsawrhaq maqtsov khawfni, ngar tsawrganq naeq mar-eu mir-a laer lur laer lawr laq. Teu khawfni tiqghaq teu tiqghaq laer jirsaq ya taef-a laer, nishawq gharduq, bawqdov dov taq heu siqbi siqbi gaq mar aqdui yawqghaq nae jeq sawr ya taef-a de. Daef baw khawfni tsaqtsaq ni-aer ghaq ni siqnya duq-awq ngeur laer, iqnan aqdui aqjox-anr paq nga, aqdui maernmr aqjox-anr mr davni paq nga laer, jav ghae gar taf-aer nae dawq lanq, dawq lanq nar sar par-aer jav nar ghawqnyi-a dov, zaqmaf gar nae aqduimaf-anr dawqcawq pawr pu naeq taef-a laq. Yawqghaq nar-eu lar kawv taef-aer par ghaq deuq-a. Maqbeu, zanrdzanr beu ni shawq ngar lawr. Iqnan, zanrdzanr-eu gharduq maeqnan-eu aryaq laer ngar lawr. Khoermirnae, arni, aqgeu maernmr deuq nmr-aq guiqlanq huiq ngar. Laq, guiqlanq huiq-eu aer-eu taef-aq, jeq-aer mir-aer laer, aernya nga laer ngeur nar, aqdui aqkaq-eu tsawrjeuq-anr nae, tsawrjeuq tsawrca, ghawqmya jeuq jawr ma lawr. Ghawqmya jeuq jawr-eu lof-aer, oerpaw mircoer-anr, oerpaw mircoer-anr, oerpaw mircoer-anr, paqlaq maqdeuv duq, aqjav caeqdeuv duq caeqganr duq laer maqsiq-aer, baqdan dan-euq maeqjeq laer yagaq-euq khawf jav-euq taef-a. Aerkhawf ni, mirkhanq doe-a kurluf-eu aqkaq-eu aqyuif aqsur deuq jir-euq caevkeuq laer-awr nae mrnaeq sharnaeq-euq mirnae, iqnan arnyi guq-eu baqdan mr-eu le laer aernar, ghawqmya jeq lavluiv jir laf ngar-a lawr. Aqcawq nae-euq mr jeq taq-euq paeqzar-anr ghaq can-euq mirnae, laq baqdan tsawrjeuq tsawrca-euq baqdan zanr nar, aqgeu jeq ya laeq hmq taq lar. Nyiq khof smr khof ghae nae laeqhmq-aq khoer, lafbui meuq-anr le, lavmeuq-anr ir, baqmaf meuq doe doe can can-aer-euq aqyuif aqnyir aqgar jawr nga laer tsuif bof bof laeqhmq laf-euq. Nyiq khof smr khof keuvlar-awr nae hawr-eu baqdan zanr nya-a. Par zanr nya-euq khawfni, aqgeu jeq mrtsaq mrler maqsiq-eu mirnae, laq heulof-aer jir-euq maqshir-eu-a. Laq tsuif bof-eu jir-euq beu, nawqha maernmr beu larkeuv nar, yawqha paeqya-euq tsuif bof-awr nae, tiqbo taef-aer arbar daef-awr nae haeq nawqha maernmr of-ir khawfni, arlaq, tsuif jir-euq anrcaw arbar khawf anrcaw-awr nae haeq parduq ni shawq sharpaeq nae mrdov dov-awr nar khawf haeq mrdov nya lar-euq. Laq khoermirnae, maqar laer ngeur nga laer aqkaq-eu aqdui-aq, aqdui-eu aqdui tiq aqkaq tsawrjeuq lawr laer, laq khoermq-anr noeqkeuv-awr nae-eu, laq khoerjir-euq ngaq ha jir ircuf taq bi mq mawf mir-a. Aerkhawf ni maqzeu-aq, nawqha laeqnyir guq, pyeuf-eu byaertser guq, yaerbyan guq lof-aer maqghae ni-eu khoerpav, laq laeqlar tsir laeqlar mr-awr nae-euq tiqgar taq maqghawq-eu mirnae, mirkhanq doeni jawrluf-eu mirnae-euq maqjanr doe jir coer-eu paq laer tiqpaq saqlaq mr de. Khoermirnae guiqlanq maqkeuv ngar dawr laq. Aerkhawf ni aqkar mrnya taef-a. Aerkhawf ni nawqha, laq yaerbyan guq, laq byaertser guq, laeqnyir guq, heulof-aer-euq yawqha tsawrpaq tsawrca-eu, yawqha tsawrpaq tsawrca-euq ghaqduq, heulof-aer maeqbawq mr baqdan dan khawf ni aqkaq-euq tsawrjeuq-eu gharduq mr-eu mirnae khawf caer mir-a. Laq ngaq ha maqmr nya khawf ni, dzer-eu deuq jir-euq nawqha mr gar hawhaw-aer mrnya sharnya-a deuq-aq caw tae lar taef-a. Laq khoermirnae iqnan laqkhaq caer ngar, laq khoermirnae ni shawq mawq dov dov taq-eu, laq aqgeu jeq nga laer, laq laer-euq, ghawqmyani nmr-aq, laq garkawv kawv kawv nmr-aq, yawqha-euq kamae yawqha pitaq-euq mirnae, laq ghawqmyani nmr-aq maqmr dov nya-a. Aerkhawf ni tiq ghaq tirghaq heulof mawr dzoer-awr nae-euq, laq dawqcawq puq-awr nae-euq, aqkar, laq tsuif par duq khawf mr dov-awr, yawqha-euq pu yawqha-euq zawq-anr par ghof-ir khawf ni yawqha-euq paq-euq mar keuvni, ar, heughaq ngaq ghoe ngar lawr, ngaq ghoe ngar lawr, ar, heughaq ngaq zawr nga lawr, ar, ngaq heughaq ngaq paeq ca nga tawr, ar, heughaq tiqtsiq ngar maqghawq ngar le, ngaq mr nmr tiqtsiq nga, ar, heughaq siqtsiq ghawq ghawq lar nga, aqyawf aqyuif aqnyir ngaq-euq paq-euq mar khawf ni zanrkhawf shar taq nya lar ngar maeqshi khawf ni, yawqha-euq nymrkhanr yawqha-euq laf iqnan navmaqtser laf nyalar taef-a laer, laf heulof mawrlar-eu ngar, laf khoermirnae, nymrshawq ngar laer ngeur nar, aqgeu jeq garkawv aqgeu jeq tiqmqbir-anr ler mawf-eu ngar laer ngeur nar, aqpoeq laeqnyir, aqpoeq laeqnyir-euq, laf, myaertser guq-anr, myaertser guq paqzaq mr-euq lof-aer lawr laf, aqpoeq laeqnyir-euq arnan, aqpoeq laeqnyir-euq arnan aqdui nae bi noeq nmr laq. Aqpoeq laeqnyir laer-euq armyanr khoer hmq jav-euq mirnae, aqdui maernmr heughaq mawr dzoer-eu beu laq. Aqpoeq laeqnyir laer aer-eu aqbawr aqpoeq khoerghaq-anr nae-euq khoermirnae, aqbawr aqpoeq khoerghaq-anr aqdui taqhuiq-eu laq. Tiqghaq maqkhawf nya laq. Khoermirnae, heu ngae nar-aq, nymr gaq-eu, nmr-eu aqyawf-euq iqpaq iqma duq tiqghaq ma khawf uvlar-eu dui lawr laq. Khoer jir maqtsaq-a. De, khoermirnae-eu, aqpoeq laeqnyir-euq arnan laer jir-euq nya mawf mir-a laq. Khoerlof-aer durni, heugar tsuif par dmq laer aer ngar lawr. Heugar, teugar bof-eu teu tiqghaq lar keuv nar tiqghaq-euq tsuif bawr nae arbar dae anr-eu teu, lafni shawq yarbyan, ir-eu yarbyan-euq guq hawr byae tser guq-eu tsuif par dmq mrdov taq-euq bi haw ma nawq-a maernmr-anr. De, mrdov taq-awr nae-euq heulof-aer nawq-a maernmr oe nar heu taq yamr le mae. Laq, mrdov lef-awr nae-euq aqkar tsuif par dmq, aqlaf tsuif par dmq gar mrdov ngar lawr. Laq, khoermirnae tsuif par dmq teu aqnyir mrdov de laer ngar ya haw-awr ngar. Laq, iqnan heugar maqmr maqmr laq, aqyuif aqnyir-euq smq maqkhaer. Khoernar, nya taq tiq mq ngar laer ngeur nar, ar laer uqshoe, aqlaf, aq-eu ngar maernmr aqpaq maqaer lof-aer, aqdui-euq paeq ya maernmr duq-aq laer teulof tiqpov yamawr dzoer-aq, aqkar laq, 5 khof, aqlaf, 2 khof 3 khof laer aqtaq aer-euq 5 khof laer aer-aq laq, nyiq mirnae nar aq laer ardzae khof lanq le laer seuq maqlawr laq. Or laer-euq yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuinoeq jir-euq laqkhaq caer nuikhanr shir-eu garkawv jir lawr laq. Heulof-aer 5 khof taq tiqpov mawr dzoer de lor laer teulof ghae jir-euq bi hmq mawf mir-a. Teunar, ar laer aqjeq aerkhawf ni, gar tiq hmq laer pyeuflar shaw-euq mirnae, gar tiq hmq laer pyeuflar shaw-euq mirnae, gar heugar, gar taev pi-awr nae mrluiv sharluiv-eu laer maqngeur khawf ni-aq, tiq ghaq tirghaq dawqtsaf dawqdzawr mrmr-aer, lafkhoer mirnae khavmae yar dzae maqya pi kanr-a. Naeq uicuiv aqlaf mrnya sharnya-eu jeq taef-aer-euq khavmae maqbi dov taq-awr nae mrnav sharnav lef nar, laf tiqpov cuiv cuiv teulof jeq le taef-a laer aer-eu ma de. Yawqha nawr guiqlanq huiqma, yawqha-aer guiqlanq huiqma laer-euq mrnav sharnav lef-a de. Aqgar yawqghaq pyaq-eu ghawqmya uiqle baer nymr laer dur yawqghaq pyaq laf ghawqmya uiqle nyae lawr-eu laer, aqbawq mawf-aer nae uiqjan nmr laer, uqshoe ngar aer-eu khoer myan, uqshoe ghawqmya jav dur ni aer-eu khoer tsaq maqtsaq nya nga laer, tsaq nar tsaq khoer laer dur ma laer, aer tsaev mawf ma nae. Artiv maqngae khav nar maqgaq nya. Tawqpawjawr deuq gaqduq gar mae laq? Maqaer, boermawf, boermawf nga myan. Lafov meuq paw nae oe, lafov meuq paw oe mae laq? Lafov meuq paw nae oe-eu nga. Nar aqjox-aer aqyuif tser nar jawr kur nae, boermawf dzoeqpyawq laer kur-aer jir le, arjav pyaq-euq boermawf nga de. Arjav uiq dzoeqpyawq nga lawr myan de. Aqyawf aer nga nar myan, heu laer geur myan keuvler gar khaer nga nar yawqghaq pyaq-eu uiqdzaeq ghaq, khoer laer geuf ma laer bi aer tsaev mawf ma, ngaq noeqdaeq nga nar myan, nawmaf noeq tsaq maqtsaq nya laf laer haw lawr myan de. Coeq aer durni ngar ja durni, pyawq dzaq ngar ja durni aer durni, nishawq nan arcav taeqtsaev nae urlar ngae yamq nga nar myan. Gurdav ghaq uv, yawdav lar gar ghaq uv bidzaq taef-aer ghoe durni, nartsaer khoertav nar yawqghaq pyaq-eu, laeqni aqpoeq-awr myan aqpoeq lawr-eu laer maqaer nan ngar myan yawqghaq pyaq ircuf lor guiqle myaer, myan ghaq ciqsaef-aer nae caerma ma nae lof-aer nae ngar nar myan gar ghaq pyaq-awr pudav nae lof-aer nae, gar dzaqlaeq geuf ma laer, khoer aqpoeq lawr dzar jeq lof-aer ngar nya, myan dawqkawq jaer gaqduq gar mae-aq. Aernae yawqghaq nar heulof geuf ma laf myan yawqghaq nar-eu ngar nar myan, yawqghaq nar geuf nar geuf ma laer laer, aer tsaev baq myan khoer hmq, khoer hmq myan, khoer hmq nga laer hmq nga nar khoerlof janr le laer myan nishawq nan gar maeqbawq bawq gar le gar dawqbar jaqpyeuf naeq nga, yawqghaq nar gar laer geuf ma aer nga nar myan. Aer dov geuf ma laf yawqghaq nar-awq. Ngar tiqdawq, lar-euq dov-eu, maqmr smq dov-eu aqpoeq lawr gar dzaq nar teu tiqgar taf nga laf maqtaf laf. Nar teu kawr muiqdzaeq-eu, kawr sarkhof tiq hmq jav ler laf laer nar yawnyir ghaq jadov laf-awq yawmuiq taef-a laer yawqha-euq lorkhof yawqha khoer jadov-aq nga jawr-eu paq nga laer khoer nar maqngae. Teu nar myan-awq. Teugar nawr ja mir myan gar tiqdawq janr. Lavzaq mr khof khof nar yawf yaer mr khof tu naeq jeq janr nar aqpoeq lawr jar ma-eu lawr. Aqmyan aqyawf-anr bidzaq laeq-aer nae, aqyawf dzaqhuq dawrhuq bighof nae, tirpyaeq yawqghaq navluf teukhar baq ghawq mr nya. Zaqmiq aqyawf dawqtawv dzaq laeq nya-anr garkawv lawr-iq, aqkar tiq yawr nar aqpoeq lawr ma laer nar, gartanr par ngae lor, uqshoe khofmir mr ngae lor, aqjeq ghae ngae laer lar tsaq nmr janrnya mae. Tirpyaeq-euq zanrsanrkhof heulof-aer lawq. Nar nymr-aq aqpoeq lawr aryamq maqngeur mir-aer, yayaq mawrkhof tmr jeq-aer, arlawq, yaqsaev jir jmr ciq khawf geuf nya. Heu-aq tirpyaeq paq-euq laer-aq yaqsaev jir jmr ciq-awq. Ngaq nae aernaeq lawr lawq, aerkhawf tsaq maqtsaq laer, yawcu yawqghaq navluf ya narhaq-anr garkawv lawr lawq. Nar yayaq mawrkhof hmq nar, zanrsanrkhof ma, yawcu oe dzoer gaq-ar lawr. Yaqlar anr khawf siqner tiv, yawqha yawcu lar nar khawf yayaq mawrkhof tmr nae laer lor janr-a. Hawnar tser ghaq lawr, lof-aer heulof noeqtaq-aer ardov lawr lawr-iq. 几文钱，我叫他们。 Teunar-aq, navsaq saq ngae, nymr aermawf-eu nymr ja le heu nga nar-aq, nishaq nar-aq, uvlanr nae sanqmir sav bidzaq laeq paq-eu gharduq, nar teu ngawq janrmar janr nga nar-aq, navsaq mya teu nga nar-aq, byaeq-awr taef-a. Nymr dav dav lar gar janr-eu nar-euq tsaq-aer mya. Nymr dav-ar nae maeqbawq bawq gar nae gar mya. Yawqghaq pyaq pyeuflar dzar bidzaq laeq-eu aer-eu ngar ni marlawr-aer ngaq nar, yawqghaq pyaq pyeuflar dzar. Nymr dav pyeuflar dzar bidzaq laeq-eu aer-eu ngar ni gar coer-aer ngaq nar. Heugar lar ur nae-euq, urshuq tavlar-awq meur aqjeq meur maeqbawq daq dzandzan-awr urlar-eu heu nar, heu nar-aq, hawnyawq ghaq ur nae bidzaq heu nar, ngaq-anr bida kharbaev nar, ngaq kharbaev, tsaq maqtsaq-aer sharnoeq-awr yawqha nar-awq. Arnar, aqpoeq laeqnyir-awr taqhuiq-eu mawrni teu nar-aq, nawqpaeq-eu lafkhoer nae mrnaeq nmr-euq maqya laer khoer nar-aq, ghawqdzaq gar jav. Ngar sharnoeq nar, arnar aqpoeq laeqnyir tur nar, yawqha nav nuikhanr shir nae-euq turle-aer nar teughaq aqpoeq lawr-eu laer jir maqbi, aqpoeq lawr-eu laer jir maqmyanr ni-eu, aqpoeq laeqnyir-awr tsawrmyanr taqler laer aqpoeq laeqnyir tur-eu laer, baqzaq mawr puq nae aer-eu jeq-aer-euq tur nae tsawrmawq tsawrkhav siqnyar deuq nae-euq bidaq-anr nae lor janr-awq aqjox nya laer, jaqsawr naeq hawr le de. Yawqha nav-eu taef tiqdawr kur jaqsawr-awq taef-a teugar nishawq lar taf-awr gharduq nar, ngaq pyaq khavbae pir nae-euq janrnaeq ma bar-awr hawq nymq ghaq-anr ur-eu tmq nar. Maqmaeq nymr laer aqgar, hawr nae byav naeq nar-aer nae aqyawf-anr, yaerjir mawrpuq tiq mawrpuq nae yawmuiq ghaq-aer aqyawf-anr tsawrmawq tiq ghaq nae bi janrnaeq nae, aqdui maernmr tiq ghaq tiq ghaq dzaqtaf dawrtaf-euq heu khawf ni, aqyawf-anr aernar, aqshoe aer-eu lof-aer tiqnan bi pyeuf par ghae ngar laer aer-eu lof-aer, nishawq aqduimaf tser ngaq nan aryaq tsaq gha lawq. Heudawr aqdui nan guqle laer aqdui nan tsaq ngar tser khawf ngeur nga lawq. Heujir ni tser duq laer heunan-aq aqdui pyaq-euq laeqnyir-euq arjeq arca ghaq nan ma te laer, bi aer tsaev nae, nya tafler ghae tiqjawr khawf ni tiq ghaq tiq gar jawr khawf ni tiq ghaq tiq khanr jawr khawf ni, tiq pu-anr ngaq yawf jawr nar ngaq yawf taef khawf ni, arteq pyaq-anr, arteq pyaq-eu, tiq pyaq jawr ma, ngaq-anr noeqmawr-eu laer nae awqtsaf tiqjawr kur dzaq nae dzaqtaf dawrtaf-euq khawf, lawr lawr dzaqdzaq lawrtaf maqmr-euq khawf ni dzaqtaf dawrtaf khawf lawrtaf mr-eu lor dur nga lawq. Nyi-eu teumaq, sar nae sharnoeq-ir tsaq mir-a. Oe tsawrmawq deuq-anr yawzeu baw-awr nae lawr lawq. Cawqdeuq aernya nar khawf ni, aqduimaf maernmr poeq deuq mir-a. Aqdui nan lawr maqlar-euq nya deuq ba taemur jawr deuq-anr tsawrmawq naqgaq-aer maqlar ya deuq-a hawr nar, or nar, tiqpov tiqpov meuq taemur-aer janrma jer laer nar, kawr bur lar bur lar nar, tiqpov tiqpov uiqlar laer nar, smrkhof ngaq khof gar tiqpov mawr dzoer-eu khawf ni aqdui maernmr uiqlar laer dov tsaq mir-a lawq. Laqkhaq caer lar bar mir-a laq. Laqkhaq caer jav sharnoeq nga lawq. Laqkhaq caer jav sharnoeq nga. Aqdui-aer aernae nar aqdui aqkaq tsawrjawr ma jaer nae nar, naqgaq nga laer myav maqmawr-eu nga-oer. Aernar iqnan aqduimaf mawr dzoer-aq laqkhaq caer lar bar nga. Heu, aqsur-aer lof-aer, nymq-mr iqnan nar mirtsaq khoertav gar bafmawf-aer na jer. Ngar tiqjaq maeqnya de. Bafmawf-aer na khoernar, maqjanr dov nya nga-or. Aqnar, ardzer mawf-eu nyiq ghaq mawr-eu mirnae, smrkhof aqcawq mq bi siqnya ni, arjaeq khawqnymr laftsur arjaeq arur laftsur biza khawqnymr tsur biza nga jeq. Aqgar khoernyaf-anr, khawqnymr laftsur khawqnymr arur laftsur biza nga laer-aq bisaef nga-awr-aq. Heu-aq nar bafmawf-aer na deuq gar iq anq duidui-awr garjawq-ir nar, nar mir-aer iqnan aqdui-aq laeqnyi guq deuq-a poeq-eu nga. Aqpoeq laeqnyi laer bi noeqdov-a nymrshawq-anr nan janr de laer mirnan deuq-a laer. Mirnae aqdui Laeqnyi guq-a poeq nga jav le lawr. Mirnae aqdui Laeqnyi guq-aer nar mirtsaq khoertav bafmawf-aer nar partsaq-aer nga deuq-a, mirnan deuq-a lawr. Mir laqkhaq caer le, mawf-aer deuq laqkhaq caer. Mawf-eu dzer gaq-eu dzer nar beu tanqciq jir jawr mawf-a deuq, pyeuf nar beu tanqciq mawf deu ngar lawq. Yawhaiq saq ngar-awq tiqciv myav maqpar guv-a mawf nar laq. Aqdui lafnyir uqduq-aer guiqlanq nya laer, aqcawq tsoer-eu nar aqdui lafnyir guv-a nar tser ngaq-a heu-aer tsaq-aer le-aq. Dawq tsaq-ir nya laer lawq. Nishawq ja ghawq laf caer ja de. Caer caer tsaqler paw-aer, tsaqler paw-aer, laqkhaq maqcaer nar maqtsaq-aer coer nga-eu. Myav caq-eu ghawq nae-a aqnyir deuq aqjeq maqshir aqshir mae nae, maqghaq nae maqghaq-aer ha pyaeqnaeq nga-aer lawq. Laqtsaq paw nar-eu tsaq-ir mae. Nar beu tsaqlar-eu jeq myav-iq lawq. Tsaqlar-eu jeq myav. Aqgaf taq yawtuf nae janr nar maqtsaq-eu jeq myav. Uqtawv poeq Miqyaer nanr baetaq-a. Aerkhawf ni-eu gar uiqlar aqyuif tiq ghaq, yarjir mrkhof tov ghawq tov aqjeq tov ghawq tov-eu gar taq-eu nar gawr mqtaq-eu nya arnan tmr nan nar bi baw. Nae le gar heuq nar laeq taq tiq ghaq ba. Aqsar baw-aq pyeuflar laer jeq laer taq-a. Aqkhof ler taef mir yawqha nav tsaq mir-a, aqkhof ler taef mir-a lawq. Kharjav saef-awq, aqyawf-anr aqkhof ler mir mae. Aqdui aqmir nar dovle dovle tiq ghaq biq-eu laer ma lawq. Awq, noeqdov lar nga laer aqjox-aer lafjir paw nar aqkhof ler laer tiq ghaq mir lawr lawq. Maqnoeq shawr nya-eu nar lawq. Ngar-eu tanqshar mawf mir-a yawqha nar lawq. Nar yar ghaq laer uiq mir nae lawq. Aqdui aqmir noeqdov nya lor jav nar maqnoeq ler beu nar ma lawq. Teumirnae lafjir paw nar aqkhof ler ma. Teu dov shir laer kur nae aqjeq ja ja teu laer aqkhoer maqja ni lawq. Laq, nar, ardov lawqsor jir-euq nymrsanr lof-aer mae yawq jir. Laq, ardov lawqsor laer-eu, aqlaf ardov arpaq laer, nyiq ghaq smr ghaq byanni-euq heugar bijawr mawf nya. Nishawq jeq jer laer-euq aqyawfmaf maqjawr nar maqlaeq hmq nya-eu garkawv myav dovlar-eu heu, khoerghaq-anr daeqdar, heughaq-anr daeqdar, khoerghaq mrluf, heughaq-anr mrluf laer dawr-aq. Nar aqmyan-awr, ngar pyav-eu arjav pyav-eu laeq laeq pyaeqlaeq ni-eu daefle arnan nga laer, pyaeqlaeq ni-eu, oeqpaq oeqma pyaeqlaeq daefjir cu gar uvlar-euq yawqghaq nav-awr, khoerghaq daefle-eu arnan-eu janrnaeq gar dzaqlaeq lar-awr laer nae, khoernar-eu jeq maqpar ngar yawf daefle-eu arnan-anr lawrnaeq gar dur daef ngar aqmyan. Myan yawf daefle-eu arnan myan lafpuq-aer nga nar myan sheuqsheuq-aer nga, ghawrler-aer nga mawf-a nar de, khoerjanr naeq gar dur ni. Aqkar mawflar nga yamq-anr myan-aer nae yawf maqkur-awq nar myan. Pov yabaq-aer, teu nga nar myan. Nar dzaer tiq nga nar myan ni shawq nan heu nga nar yawf myan puq gar ghaq jav naeq ma myan. Nymq-aer dur ni. Meuq nar mirkhanq khawr-eu maernmr deuq-eu ba. Arnar, tiq ghaq laer-euq teu ngaeq nya tov nar tiq ghaq ni ghaq lawq. Tiq baq pov khawf ni tiq coer dzaer jawr maqngeur nga teu lawr lawr. Lawr pov dzaer coer jawr, pov dzaer coer jawr. Smq coer dovlar smr baq dovlar-euq khawf tiqjeq maqngeur aqyaq tiq yur nya tiq ghaq lawr tiq ghaq. Myaq nar myaq lawr lawr. Nar gar tav tsaevler-euq jir ni. Maqngeur ma, nishawq laer gar dawq ngaeq ler gar-euq khawf-aer ma. Nishawq bi jav ni bi jav-aer, nishawq yaw-aer mr coer yawq-anr ghofler nae jir. Tiqsiq lir, tiqsiq lir puq bae, pawq bae ur, ur nymr ya, nymr ya tsawr, tsawr maqoer, maqoer jeq, jeq tanqpanq. Mirma teqganr ka gar jawr-euq yurni-awq laer, uqma teqlawr ka gar jawr-euq jeqtawq-or, uqmov yaqpar ma, taf sar cur taf, jaqlaq or taer maqtaf-eu hawjawr taf laf yawq. Aer, aqdui maernmr maeqbawr saerkaq gor, aqdui maernmr maeqbawr saerkaq mar kur mq lawq nar, uqghawq jaqjaq-aq tsawq ghaq lof-aer jeq, nymr jawr mawr mar daef saef sor nae tsawq laf jeq. Paq nga laer yuif ni-awr, deuq ghoe deuq jawr tiq maqbaw yamaf yuif ni-awr. Aer, smrni-or nae duigeur-eu Aqkaqya, tiqkhawf poer tseqni poer lawr-eu Aqkaqya, kaqtanq poer keuvlar nar tanqbir-eu ma. Yaerkuq arpoer keuvlar nar lavtser tsov ma. Aqgaf jawr-eu Aqkaq khawf tserkaq tiqkaq ma. Deuq ghoe deuq jawr tiq maqbaw yamaf yuif ni-awr. Arlawr dzaq de, arlawr dzaq de. Arlawr dzaq de, yawr de, yawqha nar de. Yawqha nar maqkar lawr dzaq de. Yawqha nar lawr dzaq de, yawqha nar de. Aqkaq dawq ngaeq-eu tsawrjeuq kaqzaq-or, tiqghaq tiqghaq jawr khawf ni, tiqmaeq arnmr taef nga le. Aqkaq zaq-eu zanrsanrkhof deuq-aq, Aqpoeq smrmir or-aq danrbae hawr, tiqjir nar tiqtsuif laeqgui-eu cawqjeuq nga. Aqdui-aq kalizaq yawqghaq nav-or, tanqpanq tsuif-anr keuvle nar, cawqjeuq kalizaq yawqghaq nav-or, tanqpanq shiqdzmr maernmr nae jeuq of le taq-eu taef nga. Aqgar jawr khawf cawqjeuq kalizaq deuq-aq maernmr taef lawq nga. Tanqpanq tsuif-anr nae yawkale-eu zanrsanrkhof, shiqtsuif maqkeuv oekawq taq tanq laer, tsertsuif maqkeuv barkawq taq nawr laer, arhurbaq nae zmqtaq-eu zanrsanrkhof jav nga. Aqgar jawr khawf aqkaq dawq ngae-eu cawqjeuq kalizaq-or, shiqtsuif maqkeuv oekawq tanq lawr nar, tsertsuif maqkeuv barkawq nawr-eu nar, paeqzaq kaq-anr shirner dov gar yaguv-a jeq, maernmr kaq-anr shaqyan myaqlar laer, garhu aqpoeq aqbawr zir-anr aertaq-eu, tiqghaq tiqmeuq-anr jawrkeuv taq-euq khawf, shiqtsuif laf-or jawrluf-eu deuq-aq, tiqmaeq aqnmr taef-a laer, zanrsanrkhof-anr tsuifgui hawr nae sawr dzoeq nar, siqlar-eu taef-a yif nyiq-or. Tanqpanq shiqdzmr maernmr nae jeuq-or le-eu cawqjeuq kalizaq deuq, aqgar jawr khawf ni, tanqpanq yaqyaq aqma-anr noeqmawr nae daefdav beu. Smrmir or nae danqbae-awr dovle-eu kalizaq deuq, tiqzir jir nar tiqtsuif laeqgui hawr nae daefluf-eu ghawqmya jawr nga siq. Aqgar jawr khawf tiqma tiqdaq zaq taef nga, cawqjeuq-aq kalizaq or le. Tanqpanq shiqdzmr maernmr nae jeuq-or le-eu cawqjeuq kalizaq deuq, aqgar jawr khawf ni, tanqpanq yaqyaq aqma-anr noeqmawr nae daefdav beu. Smrmir or nae danqbae-awr dovle-eu kalizaq deuq, tiqzir jir nar tiqtsuif laeqgui hawr nae daefluf-eu ghawqmya jawr nga siq. Aqgar jawr khawf tiqma tiqdaq zaq taef nga, cawqjeuq-aq kalizaq or le.